Pou dézeunâ, i vendya trè tranche de bacon. I passâve pa la machine. Voilà, fini. Pa de cocon, ah ouè, ça. Non. Comme les Anglais. Ah, ma pou fére de cocon, hein. Ora que Charlie me balè tote senanne si cocon. Ah bon? Mé ouè, di. Quién Charlie? Charlie de Bon, ouè, qui è, ah ouè, Paul, l'a comandâ de zenéye, là, du riz de mer. Ah, ouè, ouè. É poué, voilà, fo détrure ce poulailler, parce que pou pa étre comme ça, ce poulailler. Ouè. Porquè détrure? Parce que là, l'è prévu que l'è ôtâ de deri, qui è to, to, i pou to refére. É poué l'an décidâ que, bah, to ou fé, que ouè. Mé c'est que bon, si, ouè, trésor. I rentra pa, fenétra de deri. Ou tornâ arri, na tsouza. Ouè. Ou t'as ça, ou deri té là. Continue a outre, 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 outre. T'es bien. Eh ben, ou t'as ça, ouè. Bah, pa de ché bié. De l'âtre bié. Oui. Ah oui, té. Deri té là. Voilà. Manque on pou de sâ quand même, mon frère. Hein? Trouve qu'il manque un peu d'assaisonnement dans la tomate. Non, non. Pas vraiment. D'accord. I pou pa étre tro piquant, piquant, è jamé piquant. Io, ben, trouve que la tomate n'è pa por mè. Poué i fé pa mal, ouè, dè... Lè tomate, disons, avoué on pou de gou. Io amo quan son socré. Ouè, don, son pa de véritable. En tout cas, foudri pa mé fére de confiture por câque tén, hein. Poué n'én na sachia de confiture. Ouè. Minzi, Bramen i par. Touì matin? A dézeunâ, touì matin, pè 4, 5 oure dou matin. Pa possible a dormi. Ouè. Én trén de tsanjyé, i a la vouè dè tén. Que se vouèya dans lè nouvelle gazette. Dézeunâ, é apré dans le secrétariat, apré télévision, apré dormi, apré denâ, é apré dormi. Déjà, mé ça, io voui pa dormi. Pa dormi de né, ma... Pou pa dormi de né quan t'a dormi to lo zor. Non, que je qui è bien, ouè, que n'é pa. La passâ on an que l'é pa envia de rén. Pa, ouè, on pou tsanjyé de... Non, non, ouè, de... De rythme. Ouè, tsanjyé de rythme. La voilà 2 an que l'a di que fajèi rén mé dou fou. Ouè. Apré, l'a continuâ a fére. L'a zou mâ è man. Là-haut? Hein? È man fezian mâ. Quan, è comme... Quan pouia pa mé veryé on tournevis. Ouè, ouè, on tas de tsouze qui va dire. Pour casser bien lè tsouze, la personne qui comprend. É poué là, quand même, l'a fé la trentaine de séance, ba ou physio, l'a rén tsanjyà, ouè, ouè. Le travail de ridemain, dans son cardo, l'è pa juste, vu que... Comment? Que le physio se rendèi compte que... Poué i di, ça va nettement mieux, ça va nettement mieux, ma l'a pa zou tsanjyà. Bon. Sé pa. Io é ouna adresse, ouè, d'on rebouteux su Chaviège. É me demando se va pa avoué on raté. Parce que d'on cou, dans on cou, voui, lè séance ba Pascal Bri, i copaté. Ouè. Ma lui, donc, a fé de massage a Maria, i fé de massage, hein. Ma sé pa quién vou. Voui continuâ, oui, quién vou. Ma io me dio, ma sé pa se tu vi. Ouais, vas-y. Que sen que te fari de bén, ouè, suran de tsouze mei douce. Pa rén que de tsouze forte, tu vi. Ma de tsouze por étre bien, de se sentre on pou. Oui. Tu sen comme lo yoga? Non, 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 ma plutôt de massage de confort é pa de massage de... Ah, ma io demando sen que voui a Pascal. A Pascal, se dio, vouì, te me fé simple, doucemin. Vouì, em plache de fére fort. Vouì. Non, mé Pascal i t'enten tou. É pouì la piscine, ba, vouì, yo sé jamé ité, dire, m'intéresse pa. É pouì la tué la palène. Non, mé fo que me fé ça, o cou, n'é on vélo. Vélo que l'è dré pi lé, Emilia, que fé rén. Non, non, mé bon, te va pa inì un athlète à 85 ans. I parlo pas d'un athlète, le que fo boudjé pour pas qu'il venne sur toi. Pouì pèni toi, toca vite, vite. I fé o confort. No, change a tui, to toxon. Oui, bon, c'est vrai. I fé o santé a premier, oui. Sai jamé segna. Non? Non, ma perqué? Yo que Jean faisait, même ma sœur, à 13 ans, i dit, mais t'es malade ou quoi? I explique un jour aux enfants, à Gauthier, i dit, quand on fait comme ça, c'est sous la table. Ah bon? I dit, chez nous, ils sont toujours descendus sous la table. Là, du moment, alors, je descends sous la table. Allez, ça me va très bien. Ouais, puis après, il est meilleur. Hein? L'è propro, l'è mèi ja. Ah, oui. Pi sé pa dans la machine, parce qu'il est pas vouida. Non, i fé dro bouffé, dri. Oui, va bien. L'è tamén propro. Pour demain, merci. Je vais encore là, année, demain. Demain, il est prévu, je sais pas. Enfin, prévu. Et pour fournir ça, il a fourni à bouillir. C'était étonnant parce que dans la doudoune, ouè, Zana, que d'atseta su Perle la ma, enfin, pa que Perle. Ouè. Ouè, ma sé pa, me rapèle plu can d'atseta, favesse Perle, marcà de loin. Ouè. E pouì de an, i tapa su se machin, iou que favesse tot en vente, e pouì davo son, e davo son a tron de brute cou, ma au fait, de payer 60 et quelques francs, e que vou, donc, c'est. Ah. Can bouillo, i bouilla a 30, ier. Te que son apré, le can fitse dou se soir, parce que Jojo, ça. I fitse soir, ta dou se soir, i quatre bou, i fitse su couette, le sortit comme quand tu as sept. Tu prends fou, là. Ah, bien. Donc, fé vouì de la robiote. Ça dit où, la peau rouge? L'are probablamen un comèi de ni, un azo. Tu cri? Po, merda. Ah. Comme d'habitude. Pe o mi d'avrì. Ah ouè, juste po fére pouire. Po fére. Po calmar o mondo. La chetona que la écho ancor bien de ni, tant que... Ma la, ma sa, le nou si do pa sa. Ouè, ouè. Ma que ne fé assez fri. Ouè, ouè, i fé assez fri. Ouè. Fri. Santa avo un ski a Trizò. Parce que na, a l'ouest, c'est pas même possible, i troa sa. Ah. Ouè. D'ailleurs, que faisaient la grande publicité pour Ovronnaz, entre la piscine et piste. Ah. A Ovronnaz, sé pa si n'a d'amou, sé n'a moins de colère ou que l'è mei fri. I pa demandà a Sylvia, sé pa. E to do mei, mo. Sé pa. Po de azo, di sti biei, la, i bale pa chouen en memo ten que de vouatre biei. Vou de torna amou can, amou, je sais pa torna, ma a chenan na que an, torna. Parce que son can e vacances de Pâques? Ren que dicha 4 chenan. Ah, ancor 4 chenan, le dia. Ouè, 4 chenan. Pi ren, ren, je sais pa. Ancor ten, e pouì, ma outre ba, ouè, ba pe Aoste, pouì Ligure, pertot lo, l'an jou un monton de ni. De ridemen? Ouè, de ridemen, ma bramen. Na grocha quantità. Ah, l'an posso schiar na pia e per torre. Ouè, ouè. Probablamen. E John l'a de donge d'Aouense, ma. Ah bon? Ah ouè. A chetona de azo. Comme un vin de ba, en place de amou. Ouè, ten la mitja fo, de toute façon, comme un mondo. Ouè, bon. E po vouatre, ouè, di ni, ma j'en fé que damassine. Non. Tout ça, c'est plomi que le, ouè, au coin, plein de jepin. Qui fait des petites plumes, hein. Ah, ah. Nous dit, Paul, il a dit que me montra, parce que lui, il a appris à greifà. Oui. A greifà. Oui. E pouè, oui, te l'é, oui, écrit o tipe que l'a écrit dan la gazeta, oui, o Trizò, o Jurassien, que l'a tanmen ventà sa damassine, e pouè apré o Trizò que l'a inouché di jabro, de demandà se lo fezio é greifà. L'a di, aucun problème. L'a di, fo juste que t'assé su un circuit pour trouver. I di, oui, oui, pas de n'importe qué, oui, de damassine de véré. T'as eu un décidé de se pitié abro é de damassine. Ah. N'é un co. Ok. Sta gota, t'assé. Ma l'a pas que c'est un co. Tu cri que la chiedre est au nom, hein. Non, ma. Tout a menaba. Ben, lo rido Jean, quasi. La cola via. Non, probablement. D'ailleurs, demandà, e pouè ire pas preste, e pouè apré, ire. Sti co, de toute façon. Donc, probablement que d'ailleurs, demandà ora, il devrait être bon, quand même.